Neihlamei salam rui, nzianmei New Hope Ministry International tuang kaikhunc guay na khou Khrista zanc khou rui na thunc riu e, gayna bam gay khang e twna lwm e, diu gay zaeng gayna bam gay khang e twmei hei arui machunmei e. Sei hei mbu layna Tungbung Baptist Church kaimei rui na lu hei suan chuyna sualana zayloumei khang ta thunc ku e. Kaniw hei Kaptanpur Part 1, Naga Bazar, Assam biak thangc rui e. Heikumna kaniw tuang tinmei azuk dagalouna Ravguangc ta chakhwang swna kamei nunc guayna ta kaniw tuang lu gaymei ta rui suan ganna sualoumei khang ta kaluaina thunc ku e. Nangniw khou khatni nangniw tuang phuamling khou Ravguangc rui na chuzaenghmei, neihla zaeng gaymei tei katinna tiiloumei sw pu diu twmei hei aniw tuang wish the. Ama sei hei aniw rui na thay e twmei thu, nkhamhliangmei tuang Advent, padeihmei tuang, khatni nkhamhliangmei tuang Advent Christmas the. Heikumna sei candle danimei hei kamachu bammei e, hang anawmei the. Hei rui na hang anawmei tuang candle hei thu diu gaymei tuang candle twna aniw thayna the. Heikumna sei hei aniw mata khat Ravguangc tuang lat kathay nimei tuang lat ku twmei thu, kandih khou diu gaymei nai diu twmei tuang lat bangc khou aniw mata khat kathay sw khou, mbu layna Bible tuang bam kathuk kadai swna Luk tuang latrik khou rui na kadum kanei, kariang tachat khou rui na ruhna khat tei aniw thak pana palou e thei, aniw kathay gay di puni e twna lwm e. Christmas tuang pary hei aniw chuna rana kumna tingkum khou tingkum khou kumna guang dimei thu simpho di the. Christmas tuang pary the aniw Ravguangc Jisu Khrista rui kandih khou lungc guangloumei tuang luan ri hei thu aniw thayna chuna bam di the. Kum sini aniw hei ningtow tuang swna katupna aniw rawdat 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 mak khang kage naimei zaeng rui thaymei tuang pary tei aniw makum cham dat khou tw tuang the. Aniw mata khat Ravguangc tuang lat kathay nimei khou Ravguangc rui na meic mathiuna ta lamluailoumei sw pu diu. Kumna aniw rui na thay e, kandih khou diu gaymei nai diu twmei hei, tau hei Christmas, aniw Christmas tuang lam baina kathay kan the. Hei Advent kahowh khou rui na twmei thu mapung phana Christmas hei guang pw khou aniw mapung phana ngai nuh khang tei twna aniw hei dimduanna kathayna kathayna guang the. Heikumna Christmas hei zaeng anei na thumhna di the. Heikumna guang pw the. Kumna aniw meic guayna rui na chamdanna bam gay khang the twna kumna lwm e. Heikumna ai rui nangniw ta Christmas tuang lam hei raza wow, Christmas twmei hei tabui si chau tw the, thay ngam kan the. Kaza kaza kathe kathe khou rui na nangniw daw ngam kan e. Tiki thu Christmas hei lat akhatna khou rui, latkaeng akhatna rui na Christmas hei tabui chau twmei sa wow tw the tho. Thiamliang kamei, khatni mapung pha kamei, kathukna kamei, pumtan nai kamei tuang latkaeng akhat rui na Christmas tuang lam guayna hei nimlou nuh e. Hei kiu thu tabui the, diu gaymei. Christmas tw the thu diu gaymei. Aniw kum thana the. Heikumna sa bammei diu gaymei kum ta English lak rui joy twmei hei baina khan thuk e. Ke aniw tuang lat khou thu joy twmei hei neihla zaeng gaymei twna ni kumna han palou bam e kumna Bible khou ne. Tiki at kakhatna makum tiki neihla zaeng gaymei twmei hei mapung pha mak, mei tu kumna diu gaymei tw the thu mapung pha ding puni ni twna kumna kakhan e. Kumna ai rui kakhan ta re, kalam kiu thu tau hei maansei aniw rui na neihla zaeng gaymei hei kum ki ta diu gaymei twmei hei kaganv kathuic aniw khou mak bammei tabui sw tin chau tw the. Aniw rui na kaguak kasuak tei naimei tuang lat hei, kalam kiu thu diu gaymei tei neihla zaeng gaymei tw tin thu aniw khou kaganv kathuic diu gaymei hei nai ngam mak bam tuang e. Hei kiu thu kumna aniw rui thay e, neihlamei twmei thu bay e. Neihlamei twmei thu tau hei mata khat neihlalou puni, kana khat thu mikdui kai twna ryanramei katuakmei ari dat de. Neihla guay, zaengsi guay, aman guay, ryanra guay twmei tuang ram khou lungc bam timei thu kaganv kathuic thu neihla ngam mak e. Tiki thu kaganv kathuic diu gay nuh e. Heikumna Ravguangc rui na tiiloumei tuang diu gaymei Christmas khou, diu gaymei hei kaganv kathuic, Christmas ganv khou na rap nga kaganv kathuic nai bam khang, aniw khou nai bam khang tiiloumei tuang puat the. Heikumna aniw rui na kaganv kathuic nai bam khou tw the thu, neihlamei le diu gaymei hei kariu lang nina the. Neihlamei thu mata khatna de, diu gaymei thu kaganv kathuic aniw diu gay bam nuh e. Kapaeng khou katuak katitmei tuang apumc kasw nuhmei pu bam sini, ntaw rik ru rui na pandemic tuang, coronavirus tuang katuak katit ping karim bam sini, aniw lungning khou diu gaymei nai nuh e. Heikiu thu tabui kum, mi kum tina tu the, Poubauhmei Ravguangc Jisu Khrista rui na lungc guang lana aniu kandih khou, aniu tuang paap kuaklou lana, aniu ta kan pat, gak patlou lana khatni aniu khang rik bam tiiloumei tuang hei kauh liangmei di the. Mi tuang mi ryanra ting tuangmei hei ti ryanra katuak bam sini, mi tuang gaymei, diu gaymei tuang taanv Ravguangc Jisu Khrista rui na lungc guang lou kamei tu rui na binlou da, binlou da ngam de. Heikum twna tabui tabui katuakmei pat bam sini, mi tuang diu gaymei hei thu nai tan tana aniu nai bam nuh e. Heikumna mi tuang Christmas khatni kaganv kathuicna khou nzianmei nunc guayna rui na diu gaymei hei naimei sw kan diu twna kumna salou ni e. Kumna diu gaymei tuang lam hei tabui khou kahaw cho tu e thu, baanchara nunc khou kahaw e. Heikumna akakhatna Meri kanei Joseph hei, nowpu hei Ravguangc tuang bumaengh rui na kachulou the. Baanchara rui na kaniw mang khou keyna kum kachulou the. Heikiu thu kum bo, nang nei na mpouh pu nimei hei kandih khou guang tu nimei the, kanganvna nga guang tu puni. Heikumna kandihmei paap guay ta kalou nimei Ravguangc nang mpouh e twna kumna salou rap tu khou thu kanei hei diu gay kanei, chwn gaymei padik na bam kan the. Tiki kanei rui na kakhatna, as kummei tuang, charynmei tuang Ravguangc rui na dailinmei tuang taanv talou nimei thu kandihmei khou ndauh khang thu kage nai the. Tiki anei hou ndauh bam na khe da. Kumna kanei ndauh kan mak ge. Kanei hei thu niamhmei, liu kamei nowpu nei timei thu, as marammei rui na tabui ninglalou puni de. Anei rana thaymei rui na biu na kumna taanv kalou khou twna kakhatna, kanei rui na thu mei ninglou gaymei khou, kandihmei khou kau ndauh pa mak nga, kanei rana khang kumna louna bam khwan the. Kumna kanei rui kakhatna, Poubauhmei Ravguangc rui na kage nai thu kathiak kathiak khou kamei rui na kandihmei guayna khou kini kamei rui na dindauhlou puni de twna kanei hei thu liuna niamhna kumna bam khwan the. Heikumna kachang changna, heikummei tuang thau tuang dailing kamei kandih khou kanuk lou nimei tuang chammei thu dindauhmei tha nuh mak khe. Kum tina Ravguangc rui na katuang latdiutatmei baanchara nunc ti hei ndiulou tuang the. Gaychamv hei ndauhlou khang. Heikumna ta baanchara nunc rui na aniu rui thay the. Ndauhloumei kiu thow khou cho tu ta lauziu gaenghmei nunc khou rey liana gaychamv hei ndauhlou kan tuang e. Kakhan tei angak si de. Tabui thu, tabui sw nana latrik, laisu, ravchaptatmei nunc, hei thaymei nunc khou ndauhlou mak nga lauziu gaenghmei nunc khou kailou bammei hei angakmei tuang e. Kalam kiu thu aniu lauziu gaenghmei hei thow cho twna thay ta angakmei hei diang, angak diang puni e. Heikiu thu kum bo, lauziu gaenghmei hei Israel khou rey khou tho, chan kamei, cha kamei, liu rap, kailingmei, society khou kailingmei nunc the. Kaniw lat ni lou tu dat mak khe. Kaniw hei tau ravkai khou ravcha swna tabui tabui sw bammei guay khou ni tii kazauh mak khe. Kalam kiu thu kaniw hei nthan makmei nunc de twna ganv patloumei nunc ni the. Heikumna kaniw hei pei kai kaniw sini kahunna kaniw hei sakhi sabun sw nuhmei, mi sak nunc rap mak khe kaniw hei. Kandihmei guay rui na hei ni thu nthan mak ge twna ganv patloumei nunc the. Mbu layna kaniw hei kaniw ningning a lasapmei kaihouhmei nunc e twna kaniw ta kumna mei nunc rui na thay nuh bam khwan e. Heikiu thu kum tina kaihouhmei lasap rammei sa bam sini tu thei kaniw tuang taanv thi khou twna khwan e twna ning the. Heikiu thu kum bo, kaniw hei kaniw kai lau mak ge. Kaniw hei kabamv khat khou rui na akhat kumna ruan tatna ruan tatna kaniw tuang lauziu ta gaeng a kumna tarap di the. Heikumna lauziu gaeng a kabamv kabamv khou ta bammei ganv kaniw hei katuang lauziu lwn si thay makmei ragaimei de. Atuang tabui ta cho, marammei tuang tabui cho twmei ta thay mak khe. Heikum twna kaniw rui na ningmei twmei thu, atuang lauziu tuang sing, kaniw tuang lauziu tuang sing ta ni di the kaniw hei. Nthukna ning bammei. Atuang lauziu hei kasing tang e ta lui di the, tw ra tuang di the. Heikum ganv khou, karara ta marammei tuang lauziu ta si, kasing tang khang hei, katuang hei na, kumna asut rapmei tuang ni nai the. Atuang dei, hei atuang de ke twna kumna sana. Kaniw lungning than mak, kumna ta lat sarai mak. Heikumna kabam kabam khou kaniw tuang lauziu ta zayna ta bammei nunc twna, kai howmei lat saraimei nunc de, kaniw hei twna ni kumna sa bam khou nge twna ning e. Kei thu, aniu rui kakhat khou kumhmei, kai kamei, maansei rui ganc patlou kamei nunc khou guangloumei twmei hei tabui sw tini cho twmei the aniu kakhat zau khou. Kandih khou thu, kandih khou thu, ramh kha gaymei lou taw nimei, kumna ta lang kiu vaccine twlou khou, ramh, government rui gaymei tuang put chai tii nimei twmei hei, kau khou rui na kahaw tuang de. Guang rui na khatni kanow kanow rui lou rey puni tang, cabinet pang kumhmei ta bang bang kum mathang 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 kaina, nkham khou thu, lungcsimei nunc thu, mphang taw ni sini nkhap liang khou rui mphang taw twni kaganv gay hei thu kamei kameina lungcsimei thay makmei kaimei nunc thu, tu si tu taw mak tuang le the. Kau thang bang gaymei nunc rui na chu rey tuang, tu taw rey tuang, how rey tuang, ramh guayna kau hang rui na kahawna kumna kaimei ta aniu tuang kandih tuang ria e. Tiki Ravguangc tuang thiak e thu kadat de. Ravguangc thu kau hang rui na kaimei khana, kabang liang khou rui na kumna ku khang sw the. Heikumna kai kamei ta lauziu gaymei nunc kumna, bam gaymei nunc guayna khang Ravguangc rui kailou tuang e twmei hei ni kumna lelou tuang the. Hakchaeng khou ni, bumaengh khou ni lungcsina bam gaymei, maansei rui na ganv na mei ramh khe lat saraimei nunc thena, ganv patloumei nunc ta Ravguangc rui na thu nzianna zay thaulou e twmei tuang e. Heikumna kaniw khou lauziu gaengna bam ganv khou tei baanchara nunc rui na kai the. Kaniw tuang riu chan chanmei ta rui na kailou khou thu, lauziu gaengmei nunc na ping the. Ping rap tu khou baanchara nunc rui sa the, ping riu, kalam kathiu, nangniw khang cham gaymei, diu gaymei cham hei nang khang phungc guang e. Hei kiu thu, asei hei David kaidai khou Ravguangc Jisu Khrista hei puanclou the, puanclou bam the twmei tuang gay cham hei tiilou tuang the. Aniu mata khat, kakhan cham khou, baanchara nunc tuang diu gaymei cham hei Ravguangc Jisu Khrista tuang title kathumh ti e. Hei kiu thu, Khrista, kum e thu Jisu twmei hei kanlou nimei khatni Poubauhmei, hei tuang title kathumh hei sa sa lana hei tuang gay cham hei tiilou e. Hei kiu kathumh nai e, Ravguangc tuang, Jisu tuang title kathumh hei, tau hei, Jisu kum e tei, Jisu tuang bot tu kanlou nimei, kandih ta kanlou nimei ta aniu thana the. Kumna khat rui Poubauhmei twmei hei aniu Ravguangc twna ni kumna thana the. Kumna Jisu Khrista hei Ravguangc na swna, maansei na swna, zay pumc zan pumc swna lungc guang sini aniu kadaw kan the, kamei Ravguangc de. Heikum twna Poubauhmei puanc guanglou e tw tuang the. Heikumna Khrista twmei hei thu, Hebrewmei tuang lat khou rui na Messiah twmei lat ta, Greek khou rui na han patlou datmei lat hei Khrista tw e. Avi ta Khrista le Messiah twmei kabau han cham de. Messiah le Khrista hei tabui kabau chau tw e thu, thau teiloumei, se Poubauhmei, kandih ta kanlou nimei, thau teiloumei na puanclou bam the tw tuang the. Hei kiu tabui khou David kaidai khou bai the. David kaidai khou puanclou the tw e. Kumna maansei gaymei rui kakhan mak khatni nuh the, David kaidai tei thu Jerusalem the. Baihmei ram khe. Kalam thu Jerusalem khou hei katuang guangc kai ni nai the, kanac pou Solomon rui na taloumei guangc kai ni nai the. Kumna Jerusalem khou rui na David hei guangc tu lana bammei bam the. Kum twna David kaidai tei thu Jerusalem di the twna maansei nunc guay rui kakhan mak khwan e. Tiki thu hei tarap mak e. David kaidai twmei thu Jerusalem khou rui na ruangc kaina, mile panguh daw takai datna, takai thei, nam launa kha, zip ring rima maansei katinna kha tariu rui na bammei tuang nam akhat nai e. Hei kiu thu Bethlehem twmei nam, nam khou the tw e. Mei tuang nam khou tei Poubauhmei Jisu Khrista hei puanclou tuang the. Heikumna Bethlehem e twmei hei aniu kumna thay bo tw the. Poubauhmei Jisu Khrista rui na puan guanglou mak khou tingkum phay sanei hu thangc, maansei azuh rui na dinc kasuaklou kan the. Mbu layna Mika twmei pu rui na nthan thik thena dinclou tuang the. Bethlehem, nang hei Juda kaikhwang khou suan cha liangmei, kai liangmei, anau liangmei bam khwan sini, nang khou rui guang swnimei Ravguangc Nac Mpouh kandih ta kanlou nimei pu lungc guang puni e twna tingkum phay sanei hu hang rui Mika rui na nthan thik thena salou the. Kumpui zaeng khou rui sa bammei David kaidai hei Jerusalem ram ge Bethlehem e twmei ta aniu thalou kho. Heikumna tabui sw twna David kaidai tw bam tho kum tha tw the. Bethlehem khou David hei Jesi kapu kai khou lungc lana puanclou tuang the. Kachana ganv chanei le puanc lana daic thang cham tuang the. Heikumna Bethlehem khou the kamei lauziu gaengna ta rat bammei ta ne. Heikumna kamei rui na puanclouna daic thaumei tuang bam hei sw twna Bethlehem hei David kaidai twna sa tuang e. Sa kum kumna Poubauhmei Jisu Khrista rui lungc guangloumei ganv khou thu Bethlehem e mpeyna kha maansei ni gay mak ge, lungc tariu ri bam de. Tiki ntaw hei Bethlehem ta dari ta tho bai tap tap the. Kum Rav Jisu Khrista lungc guanglou khou thu Bethlehem hei Jihudimei tuang namv launa swna bam khwan e. Ntaw hei thu Arab kandihmei tuang baanc khou nai the. Kaniw hei Palestinian mei nunc tuang bam khou kumna ntaw bam e. Heikumna ntaw hei namv launa tan ta thu maansei ching ching rui tat tat ta guna kumna bam the. Kaniw khou put thuk thu gay ram gay tiki thu kaniw khou hei ngin ngamei nunc guay rui kandihmei guay rui na guang na zauc bammei tuang bam khat sw timei thu ngin guang bam gaymei nunc guay na rui na syan tinglou kamei tu rui na kaniw tuang economy swna heikumna bam e. Bethlehem khou hei aniu rui the, an thak liangmei kaguang liangmei ravkai ni Bethlehem tuang namv chung khou ta nai the. Church of Nativity, Rav Jisu Khrista rui puancloumei bam the twna hei tuang ravkai hei nai e. Tingkum 1700 hu hang tu rui taloumei ravkai tu the. Heikumna taanv dat kumna kasip kharuh dat nang tau phak kumna nai bammei bam e. Nzianmei nunc guay le, heikumna sa kum kumna baanchara nunc guay rui na kandih khang diu gaymei tuang cham hei tii the. Heikumna meic guayna rui na gaymei thu lou taw the tiki meic guayna rui na thu diu gaymei ta lou ngam mak nga bam kan e. Hei ki thu aniu rui thay the, Herod guangc tei. Kamei hei neih pat nang rui na ningtingmei ganv thumh guang a, nangniw Jihudimei tuang guangc ki tabui hang puanclou e twna than rap tu khou kamei hei aluang kadang the. Tabui kumhmei tuang hei tu than pat chu mak khe, o, tu the. Heikumna kamei hei neihlamei khat si mak ge, diu gaymei, chwn gaymei khat si mak khe, kalung katuak the. Heikumhmei ganv khou kamei hei ravchap tanna bam gaymei theologian guay tei kaw kaduai lana than the. Nangniw chu ni chu mak cho, Jihudi tuang mei guangc puanclou puni e twmei tei twna than rap tu khou thu theologian Ravguangc tuang lat kathayna ningting takmei nunc guayna rui na thu tingkum 700 hu thangc dinc kasuakloumei kaguay ta kaniw ni pa the thay de. Heikumna kadai swna Mika 5 tuang karian 2 ta Herod guangc khou kumna pau patlou tuang the. Hei ki thu kalou sa kum kumna Bethlehem namv launa khou hei heikumna Jihudimei guangc kandih ta kanlou nimei pu hei puanclou kan the tu e twna sa rap tu khou thu Herod guangc thu kalung katuak the. Hei ki phu ta thu, phu lana sw kay thu, angakmei twmei hei ta Herod ti kabam se nimei Jihudimei guangc guang pan the twmei kiu kapumc tanna mapung phouna maansei guang e tuang guay guang khat swna anui anac ma thungna apuanna ngam ngammei rui chu ta ni kazi e. Tiki thu ngana hang swna puanc guangloumei ti hei si swluai khang kamei rui na order pat kamei tei charynmei ram ping katuakmei twmei hei kamei hei bamna ngam khe. Kum tana alauna bam sini daina dai kadam dai thau dammei tang khwan dam mak nga, alau ngana hang ta sini phuna swluai o twmei tuang order kum pat kan the. Heikumna aniu rui ni thay e. Sa kumna ningting takmei theologian Ravguangc tuang lat kathayna bammei nunc hei thay de, pau taw de, Bethlehem khou the twmei tei thay the. Tiki kaniw hei tat kan mak ge. Kalam ki thu than khe, Bethlehem khou mei namv launa kara kumna guangc pumc pat puni si ta mei, maloumei tuang lat di de twna lwm mak nga bam tini than khe. Ki kaniw hei tat lana, zauc lana, Guang chang bam bu ni, puan chang la bam bu ni twna kaniw hei zauc ta kam mak ge. Thayloumei, puatowmei, tana ruina biu, biu the twna kaniw hei kumna thayna bam mak khwan e. Tiki thu, sa kamei kumna lauziu gaenghmei nunc, tau hei theologian, ningting takmei nunc khang sung se, mpangloumei, kaniw ruina katinna kathayloumei ta kaniw thu piuna khatni lwmna taw gu re. Hei ki thu Jihudimei khat sw timei thu sa de ruina tingkum 700 hu hei na dinc kasuklou timei thu, neih kha ram, neih kha guang, kha guang kha ta kaniw ni chu kan de. Bethlehem khou Ravguangc nang pou pulou puni ta kandih ta kalou nimei twmei chu kan de kaniw ne. Hei kumna chuna bam ganv khou baanchara nunc ruina salou dat tu khou thu kaniw hei kadingna khou ra, aks kummei ta thu, Bethlehem hang aniu talou khou tau talana, puloumei na ti hei zauc talou khou twna kading kaniw thu ta kan de. Kaniw hei ningting tak, maram kumna panglou bam khou sini, kaniw ruina katinna thaymei tei kaniw hei lwm e, khatni piuna tat pat kan de. Kaningtingmei nunc, theologianmei nunc thu thay hak de tiki thu lwm mak ge, taanv ni taanv pat ngam mak ge. Nzianmei nunc guay le, parou peyna kha lou taw nuh e twmei ki thu aniu thaymei na ruina biu mak ge. Nang hei doctorate, Bible college khou tatna, tabui tabui tingkum hei zu hei zu ncham lana thay bam khatni nuh e ki, nang ram thay, aram thay na ruina thu biu mak ge. Hei twna rui thu aniu panty kalou ngam mak ge. Diu gaymei ta ni lou taw ngam mak ge. Aniu katinna sini thay sini, tau lauziu gaenghmei nunc kumna lwm lana, piu lana, tat gut ti khou ruina, tau Ravguangc tuang cham gaymei, diu gaymei tei lou tawna aniu lungc ngam e twmei tei kumna thaylou khou, Aniu ai thu latrik la sw thay mak khe, ai thu theologian ni ra mak ge, mpangloumei dei twna niamna aniu hei lung kei rey reyna bam khang ra mak ge. Ravguangc ruina piuloumei, zay thauloumei thu lwmna piumei tei kamei ruina kum e, pianlou e khatni zay thaulou e twmei ta kaluaina aniu thaylou khou twna salou ni the. Nzianmei nunc guay le, Poubauhmei Jisu Khrista puatloumei hei maansei gaymei thu lwm mak ge na khanungc ta sa kan the. Science ruina approve sw makmei dei twna ni kumna sa e. Kumna kakhan ta ke Ravguangc Jisu Khrista rui puatloumei thu charynmei tuang, angak ramei tuang thi du mak ge. Angakmei charynmei twmei thu bu chakiu hu the. Bumaengh ruina mpouhloumei Meri bung khou hei ta thu charynmei, angakmei tuang thow duak the. Tiki kamei ruina lungc guang datmei puanclou datmei thu angak ram mak ge. Nguay, gi kai khou, guay kai khou puanclou e. Hei ki thu thi duang angak ra khang mak ge. Kalam ki thu aniu rui sw e, meicpui gaanvsaekc thu lau kum kaina, lau saeng khou rui na kanac puan ni ta karana, gaanvsaekc thu meic kachimei twna kapui rana ngauna puanclou e tu e. Gaanvsaekc ruina tingzam kaganv hu nai bammei ki kanei rana ruina kumna ngauna puanclou e, bus khou puanclou e, dukan khou puanclou e, saengpui khou puanclou e twmei aniu kaganv kaganv kumna sw bammei tuang pau di the. Kum zaeng khou Ravguangc Jisu Khrista ruina guay kai khou puancloumei thu angak thi duang khang mak ge, lwm ra ni di the, lou ra ni di the twmei tei hei kumna salou ni e. Hei kumna mbu layna salou nimei baanchara nunc ruina, tau hei lauziu gaenghmei nunc khou saloumei hei, nang khang, nang khang, unto you today, nang khang Ravguangc Jisu Khrista hei Bethlehem khou puanclou bam the tw tuang e. Nzianmei nunc guay le, mi tuang gaychamv hei tingkum ching ching hu thangc, lauziu gaenghmei nunc ruina dinc kadai kadailou tina, zuk zuk khou dinc kadai kadaina tau hei aniu khou ni chu taw the, nang ai ni chu taw the, thay the. Hei kumna guang nimei zuk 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 king ni chu dat kan diu khang mi tuang gaymei tuang cham hei aniu dinc kadai, dinc kadaina dinc katupna bam khang kage nai e twmei ta kumna salou ni the. Nzianmei nunc guay le, aniu ruina mi tuang gaychamv hei dinc tam khou guang nimei nunc thu chu dat lak khe, thay lak khe. Kum zaeng khou ruina Ravguangc nac khat swna chuloumei tei, thayloumei tei aniu dinc kadai datmei, aniu tuang thau daihmei e twna salou ni e. Hei kumna gaanvsaekc ruina thu dinc kadai pu thena, kandih khou diu gaymei cham guang the, kandih ta kalou nimei guang the twna kha salouna dinc kadaina kaniw thu paap khou lungc bam ngaimei ni nai e. Hei ta tabui sw tini chau tui de tho. Christmas hei thu kakhang akhang aniu peyna kha charai swmei tuang mung akhat e. Aniu ruina kandih ta kalou nimeipu lungc guanglou the twna sa bam san thu aniu khou gaymei, diu gaymei tei lou taw lak ge. Kum tei thu aniu tu kumna dinc kasuk nina, kumna thay nina Christmas tuang lam hei tu tei thu, Ravguangc Nac Mpouh Jisu Khrista akhang pualou the tw ni de. Akhang pualou the, ai lwm the, ai lou tow the. Heikumna ai lwm ma lou towmei theilayna ai dinc kadai da ni the tw ni de. Christmas hei thu kakhang kakhang kakhanglou ni de. Kakhunmei guayna khang, anac anac khang ai rui lou louna kaniw khang tii ngam mak ge. Hei diu gaymei lou tow nimei twmei thu, Poubauhmei Jisu Khrista akhang pualou the, akhang theina ringcthaulou ta kan the, akhang ata lou akhang kai dat puni e. Mi tei machutna diu gaymei ruina padikna kandih khou katukmei azuh nai bam khang sini diu gaymei tei nai tan tana nai ngam puni e twmei hei salouna tang kan ni the. Guang nimei tuang sa bammei Christmas khou hei diu gaymei tei naimei sw diu. Christmas khou na kaganv kathuic diu gaymei Ravguangc Jisu Khrista aniu ta lou khang kai dat punimei tuang machut gaymei tei thay lana, khatni kamei le guang tuang cham nimei tuang, khatni tingsaengzaeng lungc nimei tuang swn gaymei tei ruina kaganv kathuic diu gay bam diu twmei hei salouna tang kan the. Aniu ruina ariu dat masan Ravguangc ruina lamluiloumei sw diu. Asei tuang latlu ruina gaymei riu swna zaylou pudi tho twmei salouna tang kan the. Amen.